Chi pa taw neˇ maˇ Laˇ huˍ chi awˬ hk'e caˆ daꞈ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ a ngaˬ cuˇ ngaˬ yawˇ cuˇ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, aˉ hpoꞈ aˉ loꞈ hk'aw teˇ geh tiˉ tawˆ la ve Laˇ huˍ yaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve chi nyi hk'e tiˉ laˬ ve k'o, awˬ o hpaˇ yaˇ leh awˬ nuˬ ma yaˇ k'oˆ ve nyi hk'e tiˉ cawˬ ve. Awˬ o hpaˇ yaˇ k'oˆ ve chi, Laˇ huˍ teˇ ceh tawˆ la ve teˇ g'aˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ tawˆ la ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ a ca heuˆ laˇ ve, a sho hk'aˆ maˇ heuˆ daꞈ Laˇ huˍ chi. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ yaˇ a ca heuˆ laˇ leh, hk'e ve hawˉ hk'aˆ paˉ awˬ laˬ ve awˬ hk'aˇ k'o, awˬ o hpaˇ yaˇ g'uiˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ miˇ paˉ awˬ te laˬ ve k'o, awˬ nuˬ ma yaˇ g'uiˬ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ chehˇ ve, awˬ o hpaˇ yaˇ ngaˇ ca cawˬ ve yoˬ. Awˬ nuˬ ma yaˇ suhˍ ca cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ geh paw daꞈ cuˬ daꞈ leh hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ ve, hk'aˬ ma haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ le k'o, oˇ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ, awˬ o hpaˇ yaˇ teˇ g'uiˬ teˇ nyi shaˍ ca g'a e ve, piˍ mawˇ naˉ chehꞈ kuˬ teˇ hkeh g'a ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ hkeh g'a ve a kaꞈ ngaˇ pun hk'a shuˍ ehˍ pehˬ caˇ g'a ve ceˇ k'oˆ ve, awˬ nuˬ ma yaˇ teˇ nyi shaˍ ca g'a e ve, taˇ ve le teˇ hkeh ca ve, naˆ suhˉ kuiˉ teˇ hkeh g'a ve, suhˍ pun hk'a shuˍ ehˍ pehˬ caˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e awˬ o hpaˇ yaˇ awˬ nuˬ ma yaˇ shaˍ ca g'a e ve, teˇ nyi g'a e leh awˬ hkuiˉ zuhˬ teˇ hkeh g'a laˇ ve, yawˇ hui ceh tiˉ maˇ caˇ, awˬ o hpaˇ yaˇ kaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve hk'a shuˍ ehˍ, awˬ nuˬ ma yaˇ teˇ pawˆ, awˬ o hpaˇ yaˇ k'awꞈ ca g'a e htaˇ gaˬ leh faˆ pfuh g'a ve, pehˬ caˍ piˇ a ve, chi hk'e chi hk'e naˉ faˆ pfuh awˬ hkeh maˇ uiˍ leh pehˬ caˍ piˇ a leh, awˬ nuˬ ma yaˇ kaꞈ caˇ awˬ caˇ ve, caˇ peuˬ a leh teˇ nyi gaˬ leh ca guiˇ la leh, awˬ o hpaˇ yaˇ nawˬ cuˇ ve chuˇ a ve htoꞈ ma le k'oˆ ce, faˆ pfuh chuˇ a. Chi a oˇ teˇ nyi htaˇ nawˬ hui a pehˬ caˍ laˇ ve faˆ pfuh awˬ shaˍ ve awˬ mvuh yoˬ, awˬ chuˇ yoˬ k'oˆ piˇ a leh, awˬ nuˬ ma yaˇ chi htoꞈ ma k'oˆ le k'o, nawˬ hui awˬ o hpaˇ yaˇ teˇ g'uiˬ ca naˇ jaˇ k'o ce, teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve k'o hkuiˉ zuhˬ awˬ mvuh chi g'eˆ ve kaꞈ nawˬ hui a shaˍ chi ma chi ma piˇ g'a ve, nawˬ hui ve faˆ pfuh awˬ mvuh kaꞈ chaw hui cawˬ k'oˆ leh, awˬ hkeh hk'aˬ hui uiˍ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Piˇ laˇ ve shaˍ awˬ hk'e chi hk'e beˆ tuˬ ceh kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve ce. Hk'e te leh hk'e teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ, ca naˇ jaˇ lawˬ k'oˆ leh awˬ te leh hpaw e yoˬ k'oˆ ve yoˬ ce. Hk'e te leh hkehˬ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve, miˇ yaˇ k'o maˇ hpaw e gaˇ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh shehˆ nyi shehˆ haˉ hk'aˬ hk'e jehˬ daꞈ kaꞈ maˇ g'a hpaw e yoˬ k'oˆ leh, teˇ nyi gaˬ k'o g'aꞈ ca daꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ heˆ te a laˇ k'oˆ leh, chi tawˇ a ve nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ ve chi awˬ heˆ te daꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi tawˇ a ve chi a mawˬ a laˇ htaˇ k'o, teˇ nyi g'aꞈ ca leh chi ma-oˬ, nawˬ hui lehˬ awˬ o hpaˇ yaˇ awˬ nuˬ ma yaˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi mehˍ hpuˇ daꞈ a k'oˆ leh te a ve k'oˆ ve, chi hk'e te leh chi a g'aꞈ ca daꞈ laˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'e oˇ hk'aˆ paˍ te ve hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ te ve, ngaˬ hui hpaw yaꞈ la ve hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ ve oˇ ve a tcuhˉ a ve k'oˆ ve, Laˇ huˍ chi awˬ heˆ te a ve, g'aꞈ ca daꞈ leh mawˬ daꞈ leh awˬ viˉ awˬ nyi yeunˇ daꞈ g'a tuˬ. Teˇ nyi gaˬ leh tuˉ mawˬ daꞈ ve ce, hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ gaˬ leh, awˬ o hpaˇ yaˇ teˇ g'aꞈ k'ai k'ai leh shaˍ ca g'aꞈ ca e faˆ pfuh a g'aꞈ ca g'a la leh, oˬ, yawˇ hui oˇ htaˇ k'oˆ daꞈ ve chi maˇ cawˬ lawˬ. Awˬ o hpaˇ yaˇ k'oˆ la ve chi faˆ pfuh awˬ hk'e chi ve lawˬ k'o, awˬ nuˬ ma yaˇ chi ca g'aꞈ ca la ve yoˬ, mawˬ daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ gaˬ leh ha lehˬ ha k'a te leh awˬ hk'e, k'aˬ hk'e pawehˇ te ve te htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e, awˬ o hpaˇ yaˇ teˇ ca geh pfuhˇ laˬ ve lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ chi aˉ hpoꞈ k'oˍ teˇ maˬ faˆ law ce hk'aˬ htaˇ, iˉ g'aˇ hk'oˆ dawˬ ve aˉ hpoꞈ oˇ lawˬ a ve yoˬ ce. Awˬ nuˬ ma yaˇ geh a pi k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve awˬ hk'e juˇ fuiˍ htawˆ toˇ a lawˬ k'oˆ ve, poˬ tcuhˉ ngaˇ tcuhˉ cawˬ ve juˇ fuiˍ, oˇ ve poˬ tcuhˉ tcuhˉ leh nawˬ te meuˆ leh k'aˬ hk'e ve yoˬ ce. Peuˬ leh awˬ nuˬ ma yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e awˬ o hpaˇ yaˇ oˇ htaˇ yawˇ hui te yaꞈ leh, nawˬ hui a venˇ baˆ taˍ leh hpaw yaˇ ve, venˇ baˆ a ciˉ hpehˇ laˇ k'oˆ leh iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve yoˬ ce. Peuˬ leh awˬ hk'e awˬ o hpaˇ yaˇ kaꞈ nawˬ hui tiˉ yaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˇ g'a leh yaꞈ ve k'oˆ leh, awˬ nuˬ ma yaˇ k'awꞈ tsuhˇ piˇ. Hk'e pa taw ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ htaˇ, hk'awꞈ liˇ yuˬ htaˇ iˉ kaˆ tsuhˇ ve chi awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ paˉ awˬ g'awˇ lonˉ g'a k'ai ve k'o, yaˇ miˇ paˉ awˬ chaw chi awˬ nuˬ ma yaˇ awˬ o hpaˇ yaˇ tsuhˇ piˇ ve, peuˬ aˉ htaˇ awˬ o hpaˇ yaˇ kaꞈ awˬ nuˬ ma yaˇ tsuhˇ ve, chi ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ liˇ teˇ g'uiˬ naˉ